आकाशवाणी। खबरां श्रुति खजूरिया कोला। पैह्‌ले खास-खास खबरां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल्लै थमां दो दिनें दी यात्रा पर लाओस दे वियतियाने जा करदे न। ओह् 21में आसियान-भारत शिखर सम्मेलन च हिस्सा लैङन। हरियाणा च भारतीय जनता पार्टी दी जित्त मगरा उत्थे त्री बारी सरकार बनाने लेई गतिविधियां तेज होई गेइयां। जम्मू-कश्मीर दे उपराज्यपाल होरें जम्मू-कश्मीर दे लोकें दा धन्नवाद कीता ते चुनां अधिकारियें, जम्मू-कश्मीर पुलस ते सुरक्षा बलें आसेआ चुनां रमानदारी कन्नै करोआने लेई कीते गेदे जतनें दी सराहना कीती। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें नकली दवाइयें ते भ्रामक इश्तेहारें गी बढ़ावा देने आह्‌ले पर सख्त कार्रवाई करने दा आह्वान कीता ऐ। ते भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार 10मीं बारी रेपो दर च 6.5 फीसद पर बरकरार रक्खेआ ऐ। खबरां तफसील कन्नै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल्लै थमां दो दिन दी सरकारी यात्रा पर लाओस दे वियतियाने जा करदे न। विदेश मामलें च पूर्वी मुल्खें दे मामलें दे सचिव जयदीप मजूमदार होरें अज्ज नमीं दिल्ली च संवाददाताएं गी दस्सेआ जे इस यात्रा दौरान मोदी होर वियतियाने च 21में आसियान-भारत शिखर सम्मेलन ते 19में पूर्व एशिया शिखर सम्मेलन च हिस्सा लैङन। उʼनें आक्खेआ जे प्रधानमंत्री मोदी होर लाओस दे प्रधानमंत्री हुंदे साद्दे पर जा करदे न। इस दौरान ओह् आसियान मुल्खें दे होरनें राष्ट्राध्यक्षें दे कन्नै भारत ते आसियान दे बश्कार सब्बनें खेतरें च सरबंधें दी प्रगति दी समीक्षा करङन ते आपसी सरबंधें दे भविक्ख पर चर्चा बी करङन। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होर ऐतवारें अल्जीरिया, मॉरिटानिया ते मलावी दी सत्त दिनें दी यात्रा पर रवाना होङन। विदेश मंत्रालय च आर्थिक सरबंध सचिव दम्मू रवि होरें नमीं दिल्ली च आक्खेआ जे भारत अफ्रीका कन्नै इक मजबूत सरबंध चांह्‌दा ऐ। उʼनें आक्खेआ जे पिछले बʼरे भारत दी अध्यक्षता च अफ्रीकी संघ दे जी-20 सदस्य बनने मगरा राष्ट्रपति हुंदी एह् यात्रा होआ करदी ऐ। रवि होरें आक्खेआ जे 54 मुल्खें आह्‌ला अफ्रीका ग्लोबल साउथ दा केंद्र ऐ। उʼनें आक्खेआ जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें ग्लोबल साउथ एजेंडे गी अग्गें बधाने च खास रुचि बी दस्सी ऐ। रवि होरें आक्खेआ जे अफ्रीका कन्नै सांझेदारी साढ़े मुल्ख ते ग्लोबल साउथ दे विकास आस्तै बड़ी गै महत्वपूर्ण ऐ। केंद्र सरकार ने लोकें च खून ते पोषक तत्वें च कमी गी दूर करने आस्तै बड़े मते लौह्‌के सूक्ष्म पोषक तत्वें आह्‌ले चौलें दी आपूर्ति गी मंजूरी देई दित्ती ऐ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हुंदी अध्यक्षता च अज्ज मंत्रिमंडल दी बैठक च एह् फैसला लैता गेआ। केंद्रीय सूचना ते प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव होरें नमीं दिल्ली च संवाददाताएं गी इस बारै जानकारी दित्ती। उʼनें आक्खेआ जे एह् समावेशी विकास ते पोषण सुरक्षा दी भेठा पुट्टेआ गेदा इक कदम ऐ। इस योजना पर 17 हजार करोड़ रपेऽ थमां मते दा खर्च औग। विकास भी, विरासत भी पैह्‌ल दा जिक्र करदे होई वैष्णव होरें आक्खेआ जे भारत दी समृद्ध समुद्री विरासत रेही ऐ, इसगी संरक्षित कीता जाना चाहिदा। सरकार ने इसी दिक्खदे होई गुजरात दे लोथल च राष्ट्रीय समुद्री विरासत परिसर बनाने गी बी मंजूरी दित्ती ऐ। उʼनें आक्खेआ जे इस परिसर राहें मुल्ख दी समृद्ध समुद्री विरासत गी प्रदर्शित कीता जाग। वैष्णव होरें आक्खेआ जे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होरें मुल्ख दे बन्ने आह्‌ले खेतरें च ढांचागत विकास पर जोर पाया। इसी ध्यानै च रखदे होई सरकार ने राजस्थान ते पंजाब दे बन्ने आह्‌ले खेतरें च 2,200 किलोमीटर शिड़क दे निर्माण गी मंजूरी दित्ती ऐ। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष, यूएनएफपीए, ने मातृ सेह्‌त ते परिवार नियोजन गी अग्गै बधाने च भारत दी असाधारण प्रगति दी सराहना कीती। कोष दी कार्यकारी निदेशक होरें नमीं दिल्ली च इक कार्यक्रम च मातृ सेह्‌त ते परिवार नियोजन च महिलाएं दी सेह्‌त ते आरोग्यता च भारत कन्नै सांझेदारी करने आस्तै कोष दी अटूट वचनबद्धता गी जाह्‌र कीता। उʼनें बʼरे 2016-2020 बश्कार मातृ मृत्यु अनुपात 70 फीसद तगर घट्ट करने च भारत दे शानदार जतनें दी सराहना कीती। इसदे कन्नै मुल्ख 2030 थमां पैह्‌ले मातृ मृत्यु अनुपात गी 70 फीसद हेठ आनने दे सतत विकास लक्ष्य गी हासल करने दी स्थिति च पुज्जी गेआ ऐ। इस टकोह्‌दी प्रगति ने मुल्ख भरै च ज्हारां बद्धी महिलाएं, खास करियै हाशिये पर रʼवा करदियें महिलाएं दे समुदाय दियें महिलाएं दी जान बी बचाई ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। हरियाणा च भारतीय जनता पार्टी दी जित्त दे मगरा उत्थें बीजेपी आस्सेआ त्री बारी सरकार बनाने लेई गतिविधियां तेज होई गेइयां न। इस चुनां च कार्यवाहक मुक्खमंत्री नायब सिंह सैनी भारतीय जनता पार्टी दी तरफा मुक्खमंत्री दे तौर दे पर मेदवार हे। चुनां प्रचार दौरान गृह मंत्री अमित शाह होरें मंच सोयां ऐलान कीता जे जेकर भारतीय जनता पार्टी दी सरकार बनी तां नायब सिंह सैनी मुक्खमंत्री होङन। नायब सिंह होरें परतियै मुक्खमंत्री बनाए जाने गी लेइयै पुच्छे गेदे सोआले दे परते च आक्खेआ जे एह् फैसला संसदीय बोर्ड ते विधायक दल करग। इस्सै दौरान अज्ज पार्टी प्रदेश अध्यक्ष मोहन लाल बड़ोली ते नायब सिंह होरें नमीं दिल्ली च प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी हुंदे कन्नै मलाटी कीती। सूत्रें मूजब बैठक दौरान हरियाणा च नमीं सरकार दे गठन ते शपथ ग्रहण गी लेइयै चर्चा होई। गौरतलब ऐ जे भारतीय जनता पार्टी त्री बारी राज्य च सरकार बनाने जा करदी ऐ। एह् पैह्ली बारी ऐ जे हरियाणा दी जनता ने कुसै पार्टी गी लगातार त्री बारी सरकार बनाने दा मौका दित्ता ऐ। भारतीय जनता पार्टी गी 90 चा 48 सीटां हासल होइयां। कांग्रेस दे वरिष्ठ नेता राहुल गांधी होरें हरियाणा दे चुनां नतीजे गी मेद मूजब नेईं होने आला दसदे होई आक्खेआ जे ओह् इसदा विश्लेषण करा करदे न। सोशल मीडिया पर इक स्नेह् च उʼनें आक्खेआ जे पार्टी नेतृत्व गी केईं विधानसभा क्षेत्रें थमां शिकायतां थ्होआ करदियां न ते निर्वाचन आयोग गी इसदे बारै अवगत करोआया जाग। गांधी होरें हरियाणा दे सारे लोकें गी उंʼदे समर्थन ते कांग्रेस कार्यकर्ताएं गी उंʼदी अनथक मेहनत आस्तै धन्नवाद कीता। उʼनें आक्खेआ जे ओह् अधिकारें, समाजिक ते आर्थिक ते न्याय ते सच्चाई आस्तै संघर्ष गी जारी रक्खङन। जम्मू कश्मीर दे उपराज्यपाल मनोज सिन्हा होरें जम्मू कश्मीर दे लोकें दा धन्नवाद कीता। उʼनें चुनां अधिकारियें, जम्मू कश्मीर पुलस ते सुरक्षा बलें आस्सेआ रमानदारी, आजादाना ते निरपक्ख ढंगै सिर विधानसभा चुनां करोआने लेई कीते गेदे जतनें दी सराहना कीती। इक सोशल मीडिया पोस्ट च उपराज्यपाल होरें विधानसभा चुनाएं दौरान चुने गेदे मिम्बरें ते नेशनल कांफ्रेंस दी अगुवाई आली भ्याल दी चुनां च जित्त गितै मुबारकबाद दित्ती। उपराज्यपाल होरें आक्खेआ जे सब्बनें जेतू मेदवारें ते एनसी दी अगुवाई आली भ्याल गी दिली मुबारकबाद ऐ। उʼनें सब्बनें गी जम्मू कश्मीर दे विकास ते लोकें दी भलाई बेहतरी लेई रलियै कम्म करने दी गुजारिश बी कीती। जम्मू कश्मीर ते हरियाणा विधानसभा चुनां लेई पाए गेदे वोटें दी गिनतरी आला कम्म सबूरा होई गेदा ऐ। जम्मू कश्मीर दियें सारियें 90 विधानसभा सीटें दे नतीजे घोषित करी दित्ते गे हे। नेशनल कांफ्रेंस गी 42 सीटां थ्होइयां ते ओह्दे भ्याल कांग्रेस गी छे सीटां। भारतीय जनता पार्टी ने 29 सीटें पर जित्त हासल कीती। जम्मू कश्मीर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी गी त्रै सीटां थ्होइयां हियां। जम्मू कश्मीर पीपल्स कांफ्रेंस, सीपीआईएम ते आम आदमी पार्टी गी इक-इक सीट हासल होई। कल घोषित कीते गेदे नतीजें च सत्त सीटां आजाद मेदवारें अपने नांऽ कीतियां। नेशनल कांफ्रेंस ते कांग्रेस गठबंधन जम्मू कश्मीर च अगली सरकार बनाने लेई पूरी चाल्ली त्यार ऐ, की जे 90 मिम्बरें आली जम्मू कश्मीर विधानसभा च 48 दा आंकड़ा नेशनल कांफ्रेंस ते कांग्रेस भ्याल पार करी गे न। नेशनल कांफ्रेंस दे नेता ते साबका मुक्खमंत्री उमर अब्दुल्ला होरें बड़गाम ते गांदरबल आलियां दवै सीटां जित्तियां। जम्मू कश्मीर पीपल्स कांफ्रेंस दे सज्जाद गनी लोन होरें हंदवाड़ा थमां जित्त हासल कीती। सीपीआईएम दे मोहम्मद यूसुफ तारिगामी होरें कुलगाम विधानसभा सीट थमां जित्त हासल कीती। पीडीपी पार्टी प्रमुख महबूबा मुफ्ती हुंदी धीऽ इल्तजा मुफ्ती बिजबिहाड़ा थमां हारी गेइयां हियां। कांग्रेस दे रमन भल्ला ते तारा चंद होर बी अपनी-अपनी सीट हारी गे हे। भारतीय जनता पार्टी दे प्रदेश अध्यक्ष रविंदर रैना होर बी नौशेरा सीट थमां चुनां हारी गे हे। जम्मू कश्मीर च 90 सीटें लेई त्रʼऊं चरणें च चुनां होए हे। पैह्ले गेड़ दा मतदान 18 सितम्बर गी, दूए गेड़ दा मतदान 25 सितम्बर गी ते त्रिये गेड़ दा मतदान 1 अक्तूबर गी होआ हा। विश्व सेहत संगठन, डब्ल्यूएचओ, ने घोषणा कीती ऐ जे भारत इस बʼरे ट्रैकोमा गी इक सार्वजनिक सेहत समस्या दे तौर पर खत्म करने च सफल रेहा ऐ। इसदे कन्नै गै भारत एह् उपलब्धि हासल करने आला दक्खन पूर्वी एशिया क्षेत्र दा त्रीया मुल्ख बनी गेआ ऐ। डब्ल्यूएचओ ने कल नमीं दिल्ली च अपनी क्षेत्रीय समिति दी बैठक दौरान भारत दी इस उपलब्धि गी आधिकारिक तौर पर प्रमाणित कीता। ट्रैकोमा इक जीवाणु संक्रमक रोग ऐ जेह्ड़ा अक्खें गी प्रभावित करदा ऐ ते संक्रमित व्यक्ति दी अक्खें, पलकें, नक्क जां गले दे रिसाव दे माध्यम राहें फैलदा ऐ। 1950-60 दौरान एह् बमारी भारत च लोकें दे अन्ने होने दी प्रमुख वजह रेही चुकी दी ऐ। एह् खबरां तुस आकाशवाणी परा सुनाʼरदे ओ। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें मुल्ख भरै च रिवायती औषधियें दी उपलब्धता बधाने आस्तै आयुर्वेद खेतर च उद्यमें दी स्थापना ते प्रगति, युवाएं गी प्रोत्साहित करने दी जरूरता पर जोर पाया। अज्ज नमीं दिल्ली च अखिल भारतीय आयुर्वेद संस्थान दे अठमें स्थापना दिवस समारोह दे उद्घाटन दे मौके पर राष्ट्रपति होरें आखेआ जे आयुर्वेद म्हेशां सोआं लोकें दे जीवन दा अनत्रुट हिस्सा रेहा ऐ। उʼनें आखेआ जे किश लोक भ्रामक विज्ञापनें ते नकली दवाइयें गी बढ़ावा देइयै दुए गी धोखा दिंदे न। ऐसे लोकें खिलाफ सख्त कार्रवाई दा आह्वान करदे होई राष्ट्रपति मुर्मू होरें आखेआ जे मुल्ख च योग्य आयुर्वेदिक डाक्टरें दी लोड़ ऐ, तां जे लोकें गी अयोग्य चिकित्सकें थमां सलाह या परामर्श नेईं लैना पवै। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें आखेआ जे पिछले किश बʼरें च आयुर्वेदिक कालेजें च दाखला लैने आले छात्रें दी गिनतरी च बाद्धा होआ ऐ। उʼनें विश्वास जाह्‌र कीता जे औने आले दिनें च आयुर्वेद चिकित्सकें दी गिनतरी च बाद्धा होग। राष्ट्रपति होरें नमियें काढें ते उद्यमिता आस्तै संस्थान दे इनक्यूबेशन सेंटर दी सराहना करदे होई आखेआ जे इसदा मकसद युवा उद्यमियें दा क्षमता निर्माण करना ऐ ते इन्नै 50 स्टार्टअप कायम करने च बी मदद कीती ऐ। राष्ट्रपति होरें इस मौके पर शाश्वत आयुष प्रदर्शनी ते आयुष औषधीय केंद्र दा उद्घाटन कीता। एह् प्रदर्शनी कुदरत, पर्यावरण ते कचरा प्रबंधन पर केंद्रित ऐ। केंद्रीय आयुष मंत्री प्रताप राव जाधव ते दिल्ली दे उपराज्यपाल होर बी इस मौके पर उत्थै मौजूद हे। दिल्ली दी हाई कोर्ट ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी हुंदी नागरिकता गी रद्द करने दी मंग आली याचिका पर सुनवाई स्थगित करी दित्ती ऐ। इस याचिका च अपने आपा गी ब्रिटिश नागरिक घोषित कराने आले राहुल गांधी हुंदी भारतीय नागरिकता रद्द करने आस्तै गृह मंत्रालय गी निर्देश देने दी मंग कीती गेदी ही। मुक्ख न्यायाधीश मनमोहन हुंदी अध्यक्षता आली पीठ ने मामले दी सुनवाई आस्तै 6 नवंबर दी तरीक तय कीती ऐ। भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार 10मीं बारी ब्याज दरें च कोई बदलाव नेईं करने दा फैसला कीता ऐ। रेपो दर गी 6.5% पर बरकरार रक्खेआ गेआ ऐ। रिजर्व बैंक ने स्थाई जमा सुविधा दर 6.25% ते सीमांत स्थाई सुविधा दर ते बैंक दर 6.75% पर बनाई रक्खी ऐ। रिजर्व बैंक दी मौद्रिक नीति समिति ने विकास पर ध्यान केंद्रित करने ते मुद्रा स्फीति गी लक्ष्य दे अंदर बनाई रक्खने आस्तै मौद्रिक नीति रुख गी बदलियै तटस्थ करने दा फैसला कीता। रिजर्व बैंक ने इक ब्यानै च आखेआ जे माली बʼरे 2024-25 दी पैह्‌ली तिमाही च असल सकल घरेलू उत्पाद च 6.7% दी वृद्धि दर्ज कीती गेई, जेह्‌ड़ी निजी खपत ते निवेश थमां प्रेरित ऐ। घरें, कोठें ते शैह्‌री सरबंधी विकास दे केंद्री राज्य मंत्री तोखन साहू होरें आखेआ जे सरकार दा ध्यान समाज दे निर्माण च युवाएं दी क्षमता पर केंद्रित ऐ। नमीं दिल्ली च विश्व पर्यावास दिवस दे मौके पर साहू होरें आर्थिक ते पर्यावरणीय तौर पर सतत समाज बनाने दी जरूरता पर बी जोर पाया। अमरीका च तूफान मिल्टन करी फ्लोरिडा दे पच्छमी तट पर 50 लक्ख थमां मते लोकें गी इलाके गी छोड़ने दा आग्रह कीता गेआ ऐ। अमरीका दे राष्ट्रपति जो बाइडन होरें फ्लोरिडा निवासियें गी आखेआ ऐ जे श्रेणी 5 दा तूफान राज्य च सदी दी सभनें थमां बड्डी कुदरती आपदा होई सकदा ऐ। राष्ट्रपति होरें इस हफ्ते दे खीरै तगर जर्मनी ते अंगोला दी यात्रा गी बी स्थगित करी दित्ता ऐ। एह् तूफान मैक्सिको दी पूर्वी खाड़ी थमां लंघोग ते इसदे बुधवार रातीं फ्लोरिडा दे पच्छमी तट कन्नै टकराने दी मेद ऐ। फ्लोरिडा आपातकालीन प्रबंधन प्रभाग ने चेतावनी दित्ती ऐ जे तूफान करी तेज हवा, बवंडर ते बरखा दी शैंका ऐ। तूफान करी एयरलाइंस कंपनियें फ्लोरिडा थमां औने-जाने आलियां सैकड़ां बद्धा डुआरियें गी बी रद्द करी दित्ता ऐ। अखीरै च खास-खास खबरां इक बारी परतियै। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी होर कल्लै थमां दो दिनें दी यात्रा पर लाओस दे वियनतियाने जा करदे न। ओह् 21में आसियान भारत शिखर सम्मेलन च हिस्सा लैंगन। हरियाणा च भारतीय जनता पार्टी दी जित्त मगरा उत्थै त्री बारी सरकार बनाने लेई गतिविधियां तेज होई गेइयां न। जम्मू कश्मीर दे उपराज्यपाल होरें जम्मू कश्मीर दे लोकें दा धन्नवाद कीता ते चुनां अधिकारियें, जम्मू कश्मीर पुलस ते सुरक्षा बलें आसेआ चुनां रमानदारी कन्नै करोआने लेई कीते गेदे जतनें दी सराहना कीती। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू होरें नकली दवाएं ते भ्रामक इश्तेहारें गी बढ़ावा देने आलें पर सख्त कारवाई करने दा आह्वान कीता। ते भारतीय रिजर्व बैंक ने लगातार 10मीं बारी रेपो दर गी 6.5% पर बरकरार रक्खेआ ऐ। एह्‌दे कन्नै गै खबरें दा बुलेटिन समाप्त होआ।